Charlie Papini, Charlie Papini. Jojo Kamalo, tin daro mando, bin willa karicel. Ania tin bewo. Jojo Kamalo, tin daro mando, bin willa mota. Ania tin bewo. Jojo Kamalo, tin daro mando, bin willa cuka. Ania tin bewo. Bin willa karicel. Ania tin bewo. Bin willa mota. Ania tin bewo. Bin willa cuka. Ania tin bewo. Bin willa karicel. Ania tin bewo. Bin willa mota. Ania tin bewo. Bin willa cuka. Ania tin bewo. Jojo Kamalo, tin daro mando, bin willa jabu. Ania tin bewo. Jojo Kamalo, tin daro mando, bin willa nacu. Charlie Papini. Eyoro, Jojo Kamalo, atin doŋ aroman. Lwak ame tye awinyowa i cawa man, kakannoro keken ame itye winyowa iye i Laŋo, amito koni itye wunu niŋo? Ka akobo pi districts ame tye i Laŋo, nwoŋo atye akobo jo me Alebtoŋ, jo me Amolatar, jo me Apac, Dokolo, Kole District, Lira, Oyam, Otuke, Kwania District. Itye wunu niŋo? Ka pwod ijoining wa cocokki i Laŋo YouTube channel, man an James Alela Cuda en ame atye kedwu. Tinni ni en atye kede jami mogo amit abeco, akoni kakannoro keken ame itye iye, nok kaka ibed aceggi kede bed aceggi, pe imi ŋattoro interrupting in atata. Pien tinni ni abino miyowu jami mogo amit, jami mogo kwe, acalo en doŋ otye obino weekend, weekend cakere oko i Friday. An amito koni kannoro keken ame itye winya iye, jo ame tye awinyowa Australia, Peter Okello Bua, itye niŋo, Inspector? Amito koni acwal amot tutwal boti, karacel kede lwak a Laŋo luŋ ame tye Australia. Amito cwal amot tutwal bot jo ame tye United Kingdom. Itye wunu niŋo? Kwo tye aterowu niŋo? Ŋico kono? Ŋico doŋ tye arweny. Aneno jo ocako dodonya doŋ oko. Amito koni acwal amot tutwal botwu, karacel kede omegowa ame tye America, jo ame tye Canada, jo ame tye Denmark. Apwoyo tutwal. Now, amito ati kede dakika ni ate pwoyo jo ame osubscribing i Laŋo YouTube channel. Akwayowu ni medde wunu ameda. Ka pworo isharing kede ŋattoro, man a doŋ tin akato ni, nen ni sharing kede ŋattoro, jo aryo adekkoro, mi comments ni piny ka dede. Pien atye amito ni Laŋo YouTube channel growing te bedo ginnoro adit aber ame wan obino nyamo iye kop amit meicel. So, tinni ni, amito cekkiwu icina. An abino akobo ni myero wan ocak bolo koc, odwogo koc ame wan rik obolo i te otem, ame nwoŋo omoko ogadi, eka jo adoŋowa te kobbiwa story, te bolliwa koc, eka ote kobbiwa carolokkogo karacel kede cam mogo me Laŋo, ŋo amio Laŋo obedo jo atek tutwal, Laŋo obedo jo aryek, Laŋo tye ame nwoŋere kannoro keken, dok Laŋo obedo jo ame maro kuc ame pe twere. So, aworo maca ni, an ate bedo winyo i Radio Unity, ame Akena Rolex Ogwal tye akobo ni mano districts mogo ame tye i Laŋo, districts mogo i Laŋo tye kede peko adwoŋ tutwal, districts mogo i Laŋo wa kanen. Naka eni 21st century, tye districts okene, tye pacci okene, ame bailo pwod pe iye. Tye paco okene ame bailo pwod pe iye, naka i cawa-ni. Ate bedo paro kop-pi matek, pien kop me wot i nyo i lum, kop me guŋo i ŋe bye, naka i kodi kare-ni. Pien nyo en ame ineno tye-ni mom, nyo ni pyelo kom kit ame Laŋo okobo kede, obedo ginnoro me imuŋ, obedo ginnoro me lewic. Laŋo kom akadi kwoto akwota-ni, Laŋo pe kwoto ata. Laŋo ka okwoto, eka lewic te mako tutwal. Eka ate bedo paro ni mano naka i kodi kare-ni, tye pacci okene ame toilet, ame bailo, ame bur nyoŋo pwod pe iye. Eka ate winyo ni gamente me Uganda otyeko keto lim aromo bilion me neno ni mano ogero bailo i pacci mogo. So, man lewic adwoŋ tutwal myero owot bot chairman local council 1, lewic adwoŋ myero owot bot members me parliament me kodi area-no. Acalo bala Kole, owinyo ni Kole doŋ en ame loo aloa i districts ame tye i Laŋo, ame bur co, bur nyo, pe iye akadi acel. Man twon lewiccoro adwoŋ meicel. Eka ote kuro ni gamente en aye dok bin kunyiwu bur bailo. Oconi, kom kunyo ka piny, yin ikomi kunyo piny akadi keni keni, tin ikunyo, diki ikunyo, ite riyo ka dul, logs i wi burgi, ite umo, ite kadi mwono amwona i lobo, ite bedo kom i bur, nyo paco turi. Eka onyoni pwod ite winyo ni tye jo okene ame woto guŋo korgi i bad bye. Ikoa akoba mano, ni welo moro obino kan, oŋiŋio paco kara bailo pe, te kobo ni, pwod kono dok emitte ŋwec koŋ lato i yo adwoŋ kaca. Wan ni, welo-ni en a pwod obino abina-ni, en ŋeo ŋa i kare? Ŋatto te kobo ni, onwoŋo ŋattoro tye oguŋo kore i ŋe bye moro i ŋet gin ca. Kara welo wu enno. Koŋ inen kodi lewici. Now, omio tinni-ni, amito koŋ acekkiwu icina i kom imattoro ame en onwoŋo owoto me pyelo i yuŋe onyo ni i bad bye moro, abino kobbiwu ŋo otimere i kome. Ento i malo malo an abino kobbiwu ni mano, ka itye kede icina moro amit, yin cwalli James Alela Acuda. Iromo recording oko kom akadi i cimmi keken, ite cwalla. Aco ka pe, iromo coyo kom acoa, eka yin ite cwalo bota. An ate yubo aber, wek doŋ i record. Pien aman ni mom ba, Laŋo tye kede pwony abeco. Laŋo tye kede jami mogo abeco, ento pe obedo coyo piny. Wan ope kede buke mogo me Laŋo ame otino ame tye adoŋo adoŋa romo kwano. Onywalwa polgi oto kede jami abeco duc. Itye neno? En omio otye omito ni kit ame tekwaro doŋ tye adwogo kede i Laŋo, kuku kuku me tekwaro tye awot i dog piny, akadi doŋ bed a peru otum, ento otye omito ni ocak dwoggo wunu jami mogo me Laŋo momot, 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 wek dwogi. Amito daŋ cwalo pwoc kede twon yomyic adwoŋ tutwal bot Professor, man Professor Opio Dokotum, apwony adwoŋ tutwal me Lira University, ame oyere me bwoyo onyo ni me neno kop me tekwaro, onyo ni me roroco tekwaro, me dwog te bedo ginnoro a pire tek, wek Laŋo dwogi i map, wek Laŋo dwogi i record. So, ya yom tutwal i promotion onyo ni appointment ame omio Professor Okaka Opio Dokotum. Man en obedo dano acel ame ŋeo leb Laŋo i kokome, man leb Laŋo original. Ok. Atye amito i nino atinni ni en koŋ acwal pwoc adwoŋ tutwal bot Muzee Richard Amunon Okello, ame en ocwalo icina moro amit tutwal karacel kede mego, man en mego onyo ni imat Filda Abel Kec Lukonyo Moi. Imatti en maro leb Laŋo pe twere, dok en ocoo buk ame otye alwoŋo ni Lango and Acholi Alphabet and Vocabulary, ame an James Alela Acuda-ni en aye a publishing, ame i kom kare-ni tye iromo nwoŋo a hard copy onyo ni buk atekkere apote pote ite gwoko, tye acatte i Amazon, amazon.com onyo amazon.co.uk. Pollere wok man pi otino ame tye i lobo aoko, jo ame tye bedo tu Kampala kano, otino ame kobo kite aŋo me pwonyo leb Laŋo tye ayello tutwal. Wan tye ame ocoo buk kora aber, ame kadi niŋo yelle inwoŋo i kwan, Laŋo and Acholi Alphabet and Vocabulary. Imat Laŋo-ni en onyo ni mego-ni en ocwalo icina moro amit bota kan. So, tinni ni an amitti koŋ acwalliwu, onyo ni koŋ acekkiwu icina. Eka ka moro tye boti, yin daŋ ite cwallo bota kan. Atye yom yic apol adwoŋ okato kare oko i nino atinni. Man obedo Laŋo YouTube channel. Wek amedde kede pwoyo jo ame osubscribing oko i te Laŋo YouTube channel. Gin a pire tek ba lwak me Laŋo, sharing, commenting, like it, motivating ŋattoro ame tye yelle me nwoŋo ni oroco, odwogo, oketo wunu piny kodi jami me Laŋo. Pe inen ite kato akata, pe iwiny ite kato akata. Kob ginnoro koŋ atitidi. Kadi ikobo ka ni apwoyo, mit, oyomo yia, daŋ pire tek. Ento tinni ni icina ame abino ceko-ni pwony tye iye, i agikki mere apeny tye iye. En omio atye amito ni iwiny aber. Aboŋo balo kare, an atye kede jami apol twatwal ame ayubo. Tinni ni an abino ceko icina. Icina ame aceko-ni en, me namba 1, abino cekkiwu icina i kom imattoro ame en onwoŋo owoto me nyo onyo ni me pyelo, eka omiŋomiŋ te kayo kwon dude. Abino cekkiwu icina-no. Mano me acel. Eka me aryo, abino cekkiwu icina i kom anyira moro ame onwoŋo owoto gini me moyo co. Anyira-ni onwoŋo tye i paco moro, odoŋo gini, man ame Laŋo kobo ni opoŋ i ryo, onyo i poŋ i dek, nwoŋo doŋ tye ame oromo gini co. So, gin te wot kannoro me moyo co. Tim ber, iwiny naka i agikki. Eka pe mano keken, abino kelliwu icina daŋ i kop i kom pipino, pipino gin kede apwo ame jo-nu owoto i nyom. Nyomgi-ni obedo abor ba, nyomgi-ni obedo naka i wi polo. Mit, mittoro pe kobere. Pe daŋ mano keken, ayubo jami okene ame abino medde me kelo botwu, acalo bala caro kop mogo amit me Laŋo. Ka Laŋo okobo ni, "Adidedide tuco min bul," nwoŋo okobo niŋo? Ka Laŋo okobo ni, "Boko waŋ pe nyuto gero," onyo ni, "Ogwalogwala kadi mor waŋe i te pii pe geŋo dyaŋ i mato pii," obedo ŋo? Onyo ni, "Olam ma lim pe cek mwaka acel liryo," onyo ni, "Twon gweno pe kok dokoro loka." Eka en okene tye ni, "Motmot omio adedek otuno i dog kulu." En okene tye ni, "Bedo mot omio yib romo miyo." Kop tye amit apol. Bed kun ichecking Laŋo YouTube channel. En omio ka yin isubscribing oko, ka an acwalo ginnoro anyen, yin inwoŋo notification ni Alela Acuda ocwalo ginnoro oko i Laŋo YouTube channel. Pe mano keken, obino neno dwete mogo me Laŋo. Wun iwinyo wunu, jo okene ŋeo ni dwete me Laŋo tye onwoŋo rik 13. Dwe me acel olwoŋo ni Orara Atidi, eka dwe me aryo te lwoŋo ni Orara Adwoŋ, eka dwe me adek te bedo Orara Ikurakin. Abino miyowu ŋeyo dwete-ni kodi ŋo ame timere rik iye. Dwe me Orara Atidi, ŋo atimere? Orara Adwoŋ kono, ŋo ame timere i dwe-no eno? Eka Orara Ikurakin, ŋo ame timere i dwe-no eno? An abino miyowu ŋeyo, yin ka pe irweny i Laŋo YouTube channel. Gin okene ame abino nyamo obedo leb Laŋo. Leb Laŋo, ineno ni leb Laŋo tye adwoŋ ba, leb Laŋo tego mege, jami mogo amit me leb Laŋo. An abino kelo botwu, ka Laŋo okobo ni imwonyo pii ni gut, onyo ni ocelo winyo ni pok, onyo ni onyamo ni nywak, nywak, nywak. So, magi obedo jami ame an abino kelo botwu. Eka abino kelliwu nyiŋ yennogo me acama me Laŋo. Mogo daŋ doŋ onyo ni jo pe ŋeo. Ka an akobo ni amalera, amalera obedo kit kodi nyig yat aŋo? Amalera bedo niŋo? An koŋ apenyi, yin ame itye i winya i cawa-ni, amalera obedo ŋo? Icamo ogik i mwaka mene? Eka pe daŋ mano keken, akwalakwala obedo ŋo? Ŋa ŋeo akwalakwala dok naka i kodi kare-ni? Eka jami okene acalo bala nyig opobo. Opobo, opobo tye kede nyige moro a daŋ jo camo ba. Nyige daŋ mit mit a pe, an Alela Cuda-ni an acamo, ento yin anaka-ni icamo nyig opobo? Pe mano keken, ŋa ocamo nyig olam? Onyo ŋa ŋeo yago? So, kodi jami-ni luŋ tye ayuba aber ame an abino kelo botwu. Aneno jo okene tye, aneni itye i nyero ni, "Ah, Alela Cuda-ni kara oteggo kiti. Lik ŋeo naka nyig opobo, ŋeo naka nyig olam." Tye yat mogo olwoŋo ni akere, ŋa dok ŋeo? Ilakan kono, ŋa dok ŋeo? Orweco, ŋa ŋeo kodi jami-no? So, an abino kelo botwu luŋ. Eka pe mano keken, abino medde kelliwu oteka me Laŋo, Laŋo Heroes. Abino kelliwu, wun iŋeo wunu aber ni atin Laŋo man Major General Oyite Ojok, ame kwo mere otum. Kono atin Laŋo-ni tye naka i kare-ni, pe aŋeo kwene ame kono Laŋo tye. Kono rik Dokta Apollo Milton Obote pwod tye kono? Ineno, nyiŋ Obote jo maro, Obote jo maro. Mano daŋ abino kobbiwu, ame gin acel ame atye amito akwenya kino Jimmy Akena Obote iye atek tutwal, ni en myero gwokere tutwal i tic kede nyiŋ Obote, pien jo en a tye ni mom, jo maro ka Obote keken. Dok en Akena kan ame tye abebea iye, atye aneno jo pwod tye aruko cal Obote, kaka doŋ ruko cal Akena Obote, itye neno. So, ka Akena pe ogwokere aber, anwoŋo ni jo pe mare, ento jo maro ka Dokta Apollo Milton Obote. So, magi-ni tye ayubo, amito kwenya kino Jimmy Akena Obote iye. Pien politics i Uganda, koŋ akobbiwu, politics me Uganda, jo eni neno tye ni jo woto kede personality, lubo kite a dano moro-no, lubo kit kodi dano, kadi obedo akwo niŋo, kadi doŋ otimo jami a jo wuro awura, ento personality en aye jo mito. Kadi doŋ kite tek, kadi obedo ŋo, jo pe paro, kobo ka ni binniwa koma. Binniwa i Lira City obedo ka personality en ame jo maro kite a dano, ento jo pe paro ŋo a dano-no otio, ŋo a dano-no kite tye niŋo. So, jo en a tye ni jo maro ka Apollo Milton Obote, en omio callere pwod inwoŋo jo tye aruko, jo tye, so ka Akena pe ogwokere aber, apoa anwoŋo ni jo pe mare, ento jo maro ka Obote aye. So, mito gwokere tutwal. Pe daŋ mano keken, abino kelliwu nyiŋ ŋogo me Laŋo, nyiŋ ŋogo oteggo me Laŋo. Abino miyowu daŋ ŋeyo gamente me Laŋo i kare acon, eka kede jami mogo amit tutwal. Doŋ aboŋo balo kare wek koŋ odok oko i yi icina. An akoni yia yom, amito cwalo pwoc bot jo ame ocwalla icinagi oko bota kanene. Ŋattoro ame tye kede icina, ka pwod ijoining wa cocokki, ka yin itye kede icina, cek ite cwalo bota kan, recording kom i cimmi kanno. Aco ka pe, yin co kom acoa ite cwalla i text message me wek an ami katu i yamo. Pien ka iŋeo bolo koc, bol koc, cwalla bota kanene. Mak kom dwoni onyo co acoa, yin ite cwalo kan, wek wan oket i record. Doŋ koŋ acekkiwu icinana moro-ni ba, jo te gamo ni, "Eyo ro, cek wan owiny ka mit, ka pe me onyer." An acak icinana i kom omiŋomiŋ karacel kede imattoro acel. I nino moro acel, mac onwoŋo obino eka te waŋo buŋŋoro luŋ i calo moro acel. Imattoro te wot me wonyo, onyo ni me wot pyelo i lum i amel. I kare ame imat-i en owoto doŋ oguŋo me pyelo i amel, omiŋomiŋ te kayo dud imat-i en alit meicel. Man imat-i en te tamo ni myero ebap omiŋomiŋ-ca enek oko, pien onwoŋo okao kwon dude alit a pe twere. I gum arac, imat dok te bapo cettere ame en onyoo. Winyo moro ame olwoŋo ni tutu te baŋo twon nyero alik a pe twere, "Omai, omai yin." Eka i kare ame twol owinyo itutu tye abaŋo nyero, eka twol te tamo ni itutu onene oko, doŋ itutu ca abino camme oko. Twol te riŋo te laro ot Kalalaŋ. Eka Kalalaŋ te kuko twon duru a pe twere, eka leyi me area ca, karacel kede winyi me area ca, jo te riŋo me niaŋ ŋo a dok tye atimere i ot a Kalalaŋ. Eka ote cwalo kopien naka i pido, kopien doŋ te bino tuno naka i pido. Eka pido ote tero i nyim aŋol kop. Apeny me namba 1 te wot bot Kalalaŋ ni, "Kalalaŋ, ŋo omio yin ikuko twon duru a bedo ni aman?" Kalalaŋ te gamo ni, "Mano twol onwoŋo tye ame odonyo oko i oda." Eka ote penyo twol ni, "Twol, piŋo omio yin dok iriŋo ilaro ot a Kalalaŋ?" Twol te gamo ni, "Mano itutu onwoŋo obaŋo twon nyero moro, ate tamo ni itutu onena, abino maka te camma oko." Apeny te wot bot itutu ni, "Itutu, kara piŋo yin dok ibaŋo twon nyero alik a rom man?" Itutu te gamo ni, "Mano, pien imat Laŋo obabo cettere ame en opyelo kede ciŋe." Ote penyo imat Laŋo ni, "Imat Laŋo, ŋo omio yin ibabo cetti kede ciŋi?" Imat Laŋo te gamo ni, "Mano, pien omio miŋ okao kwon duda alit a pe twere." Amano ote penyo dok omio miŋ ni, "Mano, ŋo omio yin ikao dud imat Laŋo?" Omio miŋ te gamo ni, "Mano, pien onwoŋo kec gire tye ame ocire oko." Doŋ apeny me agikki tye ni, bal obedo me aŋa i akina jo-ni? Ka yin onwoŋo ibedo aŋol kop ame okelo case-ni i nyimi? Pien Kalalaŋ okuko duru, twol okwero ya oko i ot a Kalalaŋ. Kalalaŋ te kuko duru. Doŋ case-ni okelo boti, jo okato winyi obino, leyi i area ca ducu obino. Doŋ case-ni okelo boti yin. Apenya me agikki, bal obedo me aŋa? Icina na ogik kakan. Icina-ni en, amito pwoyo tutwal Muzee Richard Amunon Okello, ame gin ocwalla gin icina-ni en, karacel kede mego, man Acholi lwoŋo ni Wego, Filda Abel Kec, Lukonyo Moi. Apwoyo wunu tutwal, karacel kede wun lwak ame itye winya. Doŋ akobo ni, ka owoto wunu koŋ i weo moro anonok tutwal, owiny wunu koŋ weroro anonok, eka ate dwogo kede icina me namba 2. Icina me namba 2-ni, abino cekkiwu icina i kom anyira moro ame onwoŋo owoto gini me yenyo co. Apwoyo tutwal. Koŋ iwiny wunu koŋ weroro anonok. Man kwena amit pi Apac Municipality. I ŋe mako cakwalo lwek nyo tic atek ka kom oyegere, myero igal waŋi to ryeba mare bot aber. Kan okwe mot i self-contained room acil, ite ya i dikki ca oromo i wi meja i restaurant opoŋ i tedo awa oleme keken. Internet maki kakannoro keken kun ogwoko kuc a wele i rwom amalo. The Broadway Guest House atye gwokke rwom a wi lobo-ni, tye kan a tuno iye yot ayota i Upper Centre yo Lira. Man ka kwo i kukome a kuc atitino nut tye alworo komi mot kan opore me niaŋ i cuny boma Apac. The Broadway Guest House Apac tye i bar opoŋ atekere mat luŋ acakki pii, soda, beer, wines, whisky, kede gin aguba apapat. Pool table kede DSTV anyuto odilo kede movies apapat i ogwata screen. Otye naka i kome plastic me apaŋa pi gwoko wele. Go cim pi booking nyo nwoŋo ŋec okene i 0200854252. Pe ibed peko peko Apac. Dony i The Broadway Guest House ite kwo i kuc kun iya i yom yic keken. The Broadway Guest House, kakan a myero inen ni inen iye. Another Brass and Roll production. Eyoro, eyoro, mano ka itye Apac Municipality eno, yin itwero wot ite galo waŋi i The Broadway Guest House, Apac. Pe dok mano keken, Apac aman doŋ tye i kabedo mogo ame okwe aber. Tye kabedo moro tye ame pwod daŋ oyabere ayaba dok anyen Apac. Man ka iwoto i laŋet main Apac Police Station, otye kede ka galo waŋoro kanwa aber tutwal ame otye alwoŋo ni The Ambience Grill, ame ka iwoto kuno inwoŋo jami mogo ame obulo aber i gin amata okwe aŋic. En ame okwanyo i keno ame obulo kede kuka, tye kanaca. I laŋet polici kanaca otye kede internet cafe moro ame pwod oyabere ayaba nyen. Akica pe larre ka itye mito pwonyo tic kede kompiuta, onyo itye mito ka wot checking internet, onyo bedo giri mot ite winyo Alela Acuda, yin iromo wot atira i laŋet polici kanaca, ŋattoro tye ame oyabo internet cafe moro kanaca, akeca pe gudde kede lwaki laptops apol ame ibedo, ame nwoŋo imuŋi tye ogwokere kuno aber. Ok. Icinana me namba 2 tye awot amane. Acikkiwu icinana ni ba, wun ite gamo ni eyoro cek, wan owiny, ka mit, ka pe me onyer. Wek ka apwoyo wi jo ni ka pwod i joining Lango YouTube i cocokki, man James Alela Acuda ame tinni ni an atye acekkiwu icina mogo kwe. Ka itye kede icina, ka itye kede koc, akoni cwal atira bot James Alela Acuda. Iromo coyo acoa piny, aco ka pe, iromo ceko giri, iromo bolo koc i kom i cim, eka ite recording, ite cwalo bota an James Alela Acuda, pien atye amito ni kodi jami-ni ogwok bedo i record. Jowa adoŋo oto, kwogi oya kede jami abeco ducu amit. Laŋo tye kede history mogo, Laŋo tye kede jami mogo amit ame galo waŋ i wi otem, i wi oo. I kare a rik wan odoŋo ca onywalwa, man Muzee Blasio Acudagi onwoŋo cekkiwa icina, bolliwa koc, otyeno onwoŋo obedo mit paco. Ame iwot i kagalowa, iwot i cukul, iwoto kwene, nwoŋo itye idwogo, itye itamo ka icina moro amit i wi, nwoŋo itye itamo ka koc aŋo ame yin iwobolo i wi otyeno-ni. I kare wan odoŋo ca, kwo onwoŋo mit, akadi doŋ bed a can onwoŋo tye, akadi doŋ bed a peko onwoŋo dwoŋ, ento yom yic me paco onwoŋo tye adwoŋ a pe twerre. Daŋ otyeno pe imito iŋolo iteŋe, pien nwoŋo itye imito wobolo koc, nwoŋo itye imito wocek icina-ni. En omio tinni ni en, an amito koŋ acekkiwu icina. Icina-na me namba 2 abino cekkiwu icina i kom anyira moro ame onwoŋo tye obedo gini i paco moro, onyo ni i calo moro ame onwoŋogi owoto me yenyo co. Doŋ icina-na ni woto ni amanene. Yam i paco moro, onwoŋo tye anyira moro ame onwoŋogi odoŋo i kin paco moro, kan ame onwoŋo pe oyeyigi wot kannoro akadi acel. Anyira-ni pe oyeyigi wot akadi i cuk, pe oyeyigi wot akadi i myel, daŋ pe oyeyigi wot twomo pii kulu kengi akadi acel. Ame te miyo kan ame gin anyira-ni myero wot me rwatte kede awobe me yamo kedgi, Acoli lwoŋo ni cuna, onwoŋo pe tye akadi acel. Anyira-ni odoŋo gini abeco acil, ada doŋ oromo gini co oko, oromo gini awobe oko. Man ame Laŋo kobo ni opoŋ i ryo, onyo ni opoŋ i dek en. Ineno? Doŋ i kare moro, adwoŋ atekere moro acel me paco-nu te bedo te winyo awobi moro-nu tye ada twatwal kede aminnere, ni yin ikwero nyomere oko. Kodi nyomere kono an anwoŋo lim, an daŋ anyomo kede. Kop ca te cwero cuny adwoŋ ca pe twerre. Kop ca te tono i cuny adwoŋ ca. Pi man en, kop i en te kelle adwoŋ ca. Adwoŋ i en te coko lwak me i tekere, oyuto yot a pe twerre, me wek jo adoŋo me kabedo-naca luŋ gin obin gini koŋ karacel, me wek opor gini lokkoro a pire tek twatwal i kacokere moro adwoŋ ame kato ducu. Pien i kare ca onwoŋo tye te yat, jo maro nwoŋo cokere i te yat. Te lwoŋo cokere i te yat adwoŋ ame pol kare jo adoŋo me paco-naca onwoŋo gin maro gini cokere iye, a jo te bedo i okiko. Okiko obedo kan ame oporo iye koppogo ame pire tek a pe twerre, koppogo ame mitte me alara i paco-nu. Man en, en te ya, eka te lwoŋo jo te bino i te yat adwoŋ en, kan ame jo poro iye kop, onyo ni lok luŋ ame mitte. Jo adoŋo i myere ducu, jo-ni te bino gini, doŋ doggola acel acel bino kede jo me ture luŋ. Eka jo te bino awaŋ acel, pi winyo kop aŋo a pire tek ame omio adwoŋ atekere-ni tye alwoŋogi. I kare ame doŋ jo obino me winyo kop adwoŋ me atekere ca, gin luŋ ote ye gin awaŋ acel, ni mano anywal acel acel myero odok paco ture, eka te ye i anyira me wot i cuk, te ye i anyira me cako wot i myel, Te yeyi anyira ni en me cako wot, wek orwatte kede awobe, wek jo onyomgi, pien awobe tye kare twon rem cuny adwoŋ meicel ni anyira myero onyomere, me wek migi kare me gin daŋ nyom kede lim ame onyomo kede amegegi ni en. Cokere-ni otimere i kare ame daŋ onwoŋo nino me myelloro onwoŋo tye onoko cikgi a pe twerre. Man en omio onywal luŋ i ot acel acel te dok paco, eka ote oketo otino anyiragi piny mot. Ŋat acel acel te lok kede nyare, te kobo ni, "Wun amanni, idoŋo iromo wunu co oko. Wan otamo ni myero doŋ icak wot wunu i myel. Akadi i kulu myero doŋ icak wot wunu twomo pi keno, naka i cuk wan doŋ omoko me yeyiwu myel." Amanni jo-ni te yeyi anyira-ni me wot i myel ame onwoŋo daŋ doŋ tye aceg acega. I kare ame oyeyi anyira-ni wot, nyako acel acel jo-ni te wot, ote rwatte gin i dog kulu, kan ame gin twomo iye pii. Jo-ni en te kobo ni, "Aman, gin a tye, an anywalla okoba man, man daŋ an anywalla okoba man, oyeyiwa me wot i myel." Co anyira-ni daŋ ote ye gin me wot i myel, kit ame onywalgi okobbigi kede ca. Ento i akina anyira-ni ene, onwoŋo tye nyako acel ame dok onwoŋo tye acil a pe ikobbi ŋattoro. Onwoŋo tye acil ame loo owote mere okene ca oko kan abor. Man en te dok kel anyira ca-ni bedo piny. Anyira ca lworo tero makogi oko, ni ka gin owoto gini ka myel, eka wel awobe onyo te bedo apol ame loo welgi gin anyira oko. Awobe bino kwanyo ka nyako acil ame loogi ni en, eka ote weko jo okene oko. Nao anyira-ni en ote bedo kede nyeko oko i kom awotgi acil wok ca-ni. Amanni gin te kato kede tam ni mano myero nyako acil wok-ki rukke lao gwok i kome, me wek pe mi awobe abeco wok ca wot lar nyako acil wok-ki, eka te weko gin anyira okene-ni oko. Pien man onwoŋo i ca okene romo tuno naka i lweny. Kop man en te cobo cuny anyira okene ame onwoŋo pe cil wok ca. Nyeko ame odonyo i cunygi ca, gin te ye awaŋ acel ni mano, yes, myero wan orukki nyako acil wok ca lao gwok. Eka ote kobbe ni en, ka wan owoto kuca, en timere daŋ bed cucura kit ame gwok cur kede ni en. A doŋ nino me wot i myel oromo, onyo ni otuno, anyira okene ca ducu, eka jo te bino bot nyako-ni en ame onwoŋo tye acil wok-ki. Gin ducu ote gure gin i paco tuŋ a nyako-ni en-gi, me wek gin okonye, eka ote keto lao gwok i kome. Ame pe ero gin owoto gin i myel-la ca, a doŋ anyira otuno gin oko i ka myel-li en. Awobe ame onwoŋo tye oya i myere okene ca-ni, jo te neno gin anyira-ni oko i kan abor, onenogi gin otye obino gini. Gin awobe ca-ni, jo te putte, jo te cako riŋo, jo te ŋwec, ŋat acel acel te wot cako laro nyako ame myero en ekwany me wot myel kede. I akina awobe-na ca, onwoŋo tye awobi moro acel ame onwoŋo obedo twon a lewic cura ame pe kobere anaka con. En pol a kare en onwoŋo maro doŋ i cen, pe kome myel, pe bunyere tutwal bala owote mere okene ni en. Pol a kare en, en aye doŋ onwoŋo maro bedo ŋat ame gik me agikki i kwanyo ginnoro keken ame nwoŋo doŋ jo oweko. Itye neno kono? Man en onwoŋo en maro bedo kit i kare luŋ. Eka jo te okwanyo anyira oko ducu, a jo te weko nyako ame onwoŋo otye oruko lao gwokki. En awobi-ni en, a nwoŋo tye odoŋ i cen wok-ki. En awobi-ni doŋ te wot te timo ŋo? En doŋ te dopere kede nyako ame onwoŋo tye oruko lao gwokki. Jo-ni te tero anyira-ni en paco turigi. Kop man en te yomo cuny onywal a pe twerre, ni wan kara otamo aber. Ineno mom? Jo-ni owoto, jo owoto odwogo aber. Awobi acel acel odwogo kede nyako paco. Now, a doŋ piny oru odiko mere, awobi acel acel te cako tero nyako mere ame en okelo ca-ni, nyuto baŋ onywalgi, kit acalo bala cik me turgi onyo tekwaro mito ni awobe myero otim kede. Awobi ame okwanyo mere, ame obedo nyako ame oruko lao gwokki, en daŋ te tero nyako-ni en wot nyuto bot tottere, pien awobi-ni pappere onwoŋo obino to oko con, ame awobi-ni daŋ pwod tidi tutwal. Man en omio awobi-ni te bedo ŋat ame odoŋo, ame obedo alewic alewic. Doŋ toto awobi-ni en aye te bedo gwoko awobi-ni en. Doŋ to apapa awobi-ni en, en aye omio pol akare awobi-ni onwoŋo tye ame obedo twon alewic curupat. Obedo alewic adwoŋ pien pappere onwoŋo pe, ŋattoro apwonye kede tekcuny onwoŋo daŋ pe tye. Ŋattoro ame myero opwonye kede dwar onwoŋo daŋ pe tye. So, awobi-ni otino wadgi koŋ me acel, otino-nu onyware kare ducu. Itye ineno mom? Man te miyo awobi-ni en cako bedo kene kene, te cako bedo alewic alewic. Man te miyo en pol kare doŋ i cen. Toto awobe magi-ni en te kobbi anyira ame awobegi-ni okelo paco, ni odiko gin adoŋ paco, gin pe awot i poto. Doŋ gin atye, gin adoŋ me tedo jo ame owot i poto-ni ene, wek gin odoŋ oyub gini cem pi awobe, karacel kede jo me paco. Ka gin odwogo i potogi ni en, jo bino te nwoŋo ŋo? Cem tye me acama. Ento imat ame wode okelo gwokki en, nyako ame oruko lao gwokki en, en i ŋe mano, en te coro gwokki en teŋe, kun kobo kede twon cwer cuny adwoŋ a pe twerre. Awobe jo tye akelo mon paco. Mera ni en woto te kelo agwok. Me an ni en doŋ adog i pito gwok. Man twon timmoro arac meicel. Tim me lewic. Imatti cunye te cwer a pe twerre. I cawa ame atin anyako-ni en obedo neno karacel kede winyo ŋo ame toto awobi-ni tye akobo, en te cur gire acalo bala gwok, eka te jere oko teŋe, te wot te buto piny mot acalo ba gwok i doggola ot otogo. Ot otogo obedo kan ame awobi-ni onwoŋo buto iye. En te wot buto gire piny kuno mot i okeka, eka te bedo kom daŋ acalo gwok. I kare ame doŋ imat me paco ni en, odiko i caa me jo awot i poto, imatti en te moyo kal i wum dero, karacel kede apena, en te moyo i wum dero. Kun cunye onwoŋo tye ni mano, ka i caa doŋ edwogo i poto, ebino nwoŋo kal-li en tye ame otwo doŋ aber. Eka enwoŋo da doŋ apena tye ame otwo oko aber, ame ŋako pe doŋ romo bedo ginnoro atek dok tutwal. Ineno mom? So imatti en te wot oko i poto. In iŋeo apena ka otwo, ŋako daŋ doŋ bedo ayot ayota. En omio imatti omoo te weko i wum dero. Ame ka en odwogo, in iŋeo apena ame oŋako, en ame otedo kede dek ame olwoŋo ni agira ni en. I gum aber, anyaka ni en, i caa ame gin otye odwogo gini i ka myel, ame awobi ni onwoŋo tye akelle paco, nyako ni obeo gini i dog pii, i dog kulu kakan ame jo-ni otwomo gini iye pii. Onwoŋo daŋ cok tutwal kede tuŋ awobi-nigi. Cawa ame doŋ nyako ni en oneno ni mano, toto awobi ni karacel kede awobi ame okele paco ni, owoto gini doŋ oko i poto. Nyako ni en te kwanyo lao gwokkere ca oko i kome, te bolo i wum dero kannaca. Ŋo a en te timo? Nyako ni en te kwanyo weco. I caa ame okwanyo weco, te weyo ot oko ducu acil, te weyo dyekal daŋ oko ducu acil. Eka te kwanyo gulu ame otwomo kede pii, te wot kede i kulu, te twomo pii, te kelo pii paco, te keto pii ni en. En okato kede akata, te wot naka i ot ame awobi-ni onwoŋo buto iye, te onyo pii poŋ gulu me amata me ot awobi-ni. Te kato, te omo pii, te onyo pii, te poŋ naka i ot atottere ni en. Pii te poŋ duc. Nyako ni en pe daŋ mano keken. En te kato dok te kwanyo apena, apena ame onwoŋo tye omoo i wum dero ca, te ŋako apena ca oko duc aber, te pyeto daŋ oko, eka te onyo i pii me wek pii ame onwoŋo tye i olia, onyo jo okene lwoŋo ni cupulia. Nyako ni en te onyo apena ni cupulia i pii me wek bidde. Icennere nyako-ni te dwogo te kwanyo kal kwon ame tye onwoŋo tye omoo i wi dero ca, te odo kal kwon-ni en oko, te ŋito aber. Wun jo adoŋo iŋeo wunu ni kal, i kare okene onwoŋo oodo kal aoda i apany. En okene odino adina ka oyubo adwoŋ, ento en okene oodo aoda i apany. Nyako-ni te odo kal te ŋito aber, daŋ te pyeto ame olille doŋ oko acil, kit ame onwoŋo tottere yam opwonye kede con i paco turgi ca. En te keto kal-li en i olia i laŋet kidi me rego. A doŋ en oweo kidi daŋ oko acil, kede weyo nyar kidi daŋ oko acil, medo kede bur kidi te weyo daŋ oko acil. Nyako-ni en te weyo laŋet kidi oko ducu acil, karacel kede oweco, tye owec ame rik olwoŋo ni owec kidi. An akobbiwu ni an akobbiwu i kop apol ba. Ŋattoro tye atamo ni, "Eh, kodi jami-ni an nade onwoŋo wia owil kede oko?" Aman onyo ni doŋ jo tero jami keken ka i mac. Jo tero jami ka i kidi, i kidi rego. Kop pe owec kidi, kop pe bur kidi, jo doŋ pe tye aŋeyo. Now, nyako-ni en te rodo apena mere ca acil. Pe daŋ mano keken, te keto doŋ oko i olia dek, ame en olwoko daŋ acil, te keto oko i wi keno. Eka te tono iye kado, man en kado atwona-ni en. Te tono iye kado me atwona. Nyako-ni en te tiŋo waŋe malo i ot jokon kunnu eno, te neno luto kwon, onyo ni ogweco, karacel kede otwilo. Cawa ame doŋ dek tye ame tye acek i wi keno kano eno, dek onwoŋo apena doŋ tye atwak abed ni pot, pot, pot i keno kano eno. Nyako-ni en te kato akata i wi kidi, te wot te rego kal oko apwot aber, te rego kal oko, te keto daŋ oko i keno. Eka caa doŋ en orego kal kwonnere ca apwot, dok aber. Man kit ame rik onwoŋo tottere obedo ka pwonye kede con, ame kun en pwod tye turgi. Kun tye awot i cwako mac i te dek, onyo ni yubo mac i te dek, onyo ni coro yen i te dek, medo karacel kede waro bwo ame nwoŋo tye opoŋ i wi apena, en te wot i waro bwo ca oko. Nyako-ni onwoŋo tek ba, ŋeo tedo ryek ryekkoro. Medde kede roto kede luto kwon, te neno ni mano dek doŋ tye ame ocek ayom aber. En te kwanyo otwilo, en te piyo kede dek. I kare ame okwanyo pilo opiyo kede dek aber, i yuŋe man en, nyako-ni en te kwanyo gweco, te kwanyo gweco, eka te guro kede dek agira mere ca apwot meicel. Onwoŋo ŋeo tedo, en te tiŋo gulu dekkere ca oko i wi keno, eka te keto i laŋet keno. Nyako-ni en te keto tako me kwon i keno, karacel kede pii ame romo wel jo ame onwoŋo owot i poto ca-ni en. Cawa ame doŋ tako me kwon ca ocako walo, onyo ni yenyo, karacel kede, nyako-ni en onwoŋo obedo nyako ame odoŋo aryek meicel, ŋeo rego kal kwon aber. Kit a daŋ doŋ orego kede kwonnere ca oko, daŋ doŋ ojobo moko kwonnere ca oko ducu, te dilo oko i wal me moko kwon. Daŋ doŋ onwoŋo tye ame oweo wi kidi oko karacel kede bur kidi acil meicel. En te myeno kwon, omyeno kwonnoro anwaŋ aber, ame ocek aber, eka te tiŋo oko, te tiŋo, te loko, onyo ni te luŋo oko i awal kwon. Daŋ te wumo oko aber meicel, te keto i laŋet wad keno, me wek medde kede bedo alyet, ame ka jo odwogo i poto, nwoŋo pwod kwon tye alyet, pien ka in iwumo, en bedo alyet pi kare alac. Icennere a doŋ oweo kan ame en otedo iye te acil, medo karacel kede laŋet keno ducu acil. En te wayo daŋ dog yen ame onwoŋo tye i keno oko duc, me wek mac pe bed lyel kuno. Te wayo yen ame en otedo kede oko. En te riŋo ŋwec dok i dog kulu, te wot lwokere oko i dog kulu kuno. Eka i kunnu te dwogo, te kelo dok pii okene paco. I kare ame en okelo pii paco, te piko mogo i gulu me pii ame onwoŋo odoŋ, gulu pii me amata ame onwoŋo tye i ot otogo awobi ca. Kan ame awobi ca okele, ame awobi okele paco ca, onwoŋo tye buto iye. Eka daŋ te kato, te piko pii i ot atoto awobi-ni, pii te poŋ kannoro duc. Eka adwoŋ, eka te pii ame odoŋ, nyako-ni en te cibo pii-ni en i awal lwok. Eka i kannen, nyako-ni en te wot oko, te kwanyo lao gwokkere ca, awokki en tye obolo i wi dero ca, te kwanyo, te ruko dok oko i kome. Eka te wot oko, te buto oko piny mot i doggola ot buto awobi ame okele paco turgi ca. Now, i cawa ame doŋ toto awobi-ni odwogo i poto, odwogo i poto kun tammere tye ni mano, edwogo, eka ete kato akata wot i wum dero, ete wot kwanyo kal a wokki moo, ete kwanyo apena ame wokki twe, eweko i wum dero ca, wek eŋaki, wek ebuny cem, me jo odwogo i poto-ni cem oko. Ento i yoŋe a doŋ en odwogo, dako-ni en te bino te nwoŋo alokaloka dok tye adwoŋ twatwal i dyekal ture. So, dako-ni pe te ŋeyo ŋo a dok otimere ture. En te bedo tamo ka i cunye ni, mano kadi niŋo, man atin aminnere, en ame obino tio tic-ci. Ento diko okene mere, imat-ti en dok te kwanyo kal karacel kede apena, te weko i wum dero, te dok wot oko i poto. Ento i kare ame en owoto i poto, nyako-ni kite acel-li oya, oweo ot, oweo dyekal, oyubo jami aber, oŋako apena, orego kal, omyeno kwon, otedo dok dek aber. Eka te lokere dok dwogo oko cen, eka te daŋ timo ŋo? Te bino buto gire oko. Ento nino acel, dako moro me ŋet paco te rwatte kede nyako-ni, te neno tye atic, te kobo ni, "A, nyako-ni en imat-ti bedo kobo ni obedo gwok-ki, man pe gwok ba, man kom nyako, ki nen kite a tye atic kede, owoto i kulu, daŋ anwoŋo i dog kulu, en odwogo, tye atedo." Te kwilli imat Laŋo ca oko. Te kwilli imat Laŋo ni, "Oo, nyan-ni paco turi-nu ba, nyan-nu eno pe obedo gwok. Koŋ yin inen aber, nyako-nu en yen a tye atiyo jami paco-nu duc a yin ikobo ni atin aminni-nu. Mano pe atin aminni, nyako-ni kome en ame tye atimo jami-ni." Now, imat-ti en te tamo i cunye ni, "O, an pe ira ayeŋ i kop-pi. Gin a tye, ke wek koŋ an alib oko nyako-ni." Man obedo timere pi nino aryo, onyo daŋ aromo nino adek twal. I nino me aŋwennere, dako-ni te moyo apena, te moyo kal i wum dero, kite me kare ducu. Te ya oko ni ewot i poto, gin i wode. Dako-ni imat-ti te wot te gik i kor yo, te dwogo oko cen, te libere, te pono i laŋet paco, te neno nyako-ni ka ya woto gonyo lao gwok i kome. Eka te bolo i wum dero, te ya, te donyo, te weyo jokon oko, te weyo udi ducu acil. I caa doŋ oneno nyako-ni odwogo ocako weyo dyekal, imat-ti te putte i lak lum i dyekal, goyo ijira i twon yomcuny oro adwoŋ meicel. Ento nyako-ni ka owinyo amanno, nyako-ni te temo putte i miti me ŋwec adwir, wek eŋwec ewot eruk lao gwokkere ca oko i kome. Ento i gum arac, imat-ti onwoŋo tye doŋ adwa riŋo, imat-ti te make oko, te gamo lao gwok i ciŋe, te wuc oko i lum. Te kobo ni, "A, yin kara komi cil rom man? Koŋ inen koŋ, ŋo omio ibedo ruko lao gwok? Ŋo omio imio akobo kop areco twatwal i komi kit ene? A, pe amito ni." Ate nwoŋo ni nyako-ni kara onwoŋo cil loo me awobe ame okelo i yi pacci me kaca luŋ, yi imat-ti te bedo ayom. Icina na te gik kakan. Icina man ogik oko kakan, apwoyo matek yin ame iwinyo. Doŋ icina man en tye kede twon pwony apol meicel. Ento an amito koŋ apenyi, yin ame iwinyo icina-ni en. Icina-ni en tye ame opwonyi kede ŋo? Icina man opwonyi kede ŋo? Amito cwalo daŋ pwoc adwoŋ ame olapa kino bot imat man, mego onyo ni wego Filda Abel Kec Lukonyomoi, ame en en aye ocwalla icina-ni ene i malo. Apwoyo matek karacel kede lwak luŋ ame owinyo icina man. Doŋ icina man opwonyi kede ŋo, a yin iwinyo iniaŋ icina man? Tim ber, ket comments piny. Tim ber, you like. Tim ber, share. Tim ber, ikob ba koŋ daŋ an ame akelo icina ni en, akobo aber, owoto amit, oyomo yi, apwoyo tutwal. An kit akobbiwu kede, atye jami apol, atye jami apol tutwal me Laŋo, pien an abedo Laŋo ame maro Laŋo, amaro kuc, yia yom a pe twere. Daŋ kobo leb Laŋo yomo yia. Ŋa okobbi kara ni leb Laŋo pe woto Kampala? Ŋa okobbi ni leb Laŋo pe yito dege? Okeŋ Born Town ogoo amannono. Apwoyo tutwal. Ka wek koŋ dok owinyo wunu koŋ weroro ni, koŋ ogalo wunu waŋwa kede weroro anok, eka ate dok dwogo kede icina me agikki pi nino atinni ni en. Icina me abino kelliwu me agikki, akelliwu icina man i kom pipino karacel kede apwo, kit ame joni owoto kede i nyom i wi polo. Ka igal waŋi koŋ i weri atitidi. Producer Ben. Onyach Records. Larwa wuno, larwa wuno ba, larwa tumo ko, larwa tumo ko, larwa wuno, larwa wuno ba, larwa tumo ko, larwa tumo ko. Laŋo yabo waŋwu, pe abino liŋ pi Laŋo. Kare do romo, twero ryema pi rok aba. Laŋo yao malo, aye twoyo buc pi Laŋo. Kare do romo, twero twea pi rok aba. Laŋo yabo waŋwu, aye to pi Laŋo. Kare do romo, twero neka pi rok aba. Laŋo yao malo, kon col piny tye aumo Laŋo. Kare do romo, twero ayabo waŋ rok aba. Laŋo yabo waŋwu. Kare do romo. University olwoyo weko Laŋo. Iye, an cunya wa. Otelawa obedo liŋ mo. Otela maya obedo liŋ okoni. Lamin cwida tubo Laŋo. Iye, an cunya cwida. Otelawa obedo liŋ mo. Otela maya obedo liŋ mot ba pi. Mek obedo i yo tuke. Iye, an ya wa. Otela obedo liŋ mo. Otela maya cuŋ liŋ oko ba pi. Unu buru kedwa. Iye. Adonge wa lira lira. Otela obedo liŋ mo. Otela maya cuŋ karacel ba yen. Oroko la i komwa. Iye. Adonge wa kira kira. Otela obedo liŋ mo. Otela maya obedo liŋ okoni. Jo tye amayo lobo wa. Iye, an cunya cwer. Otela obedo liŋ mo. Otela maya cuŋ karacel ba yen ni. Piŋo ilano Laŋi amane? Yin ibedo won deo. Piŋo iwuno Laŋi amane? Nyo ibedo awi toŋ? Piŋo itimo Laŋi amane? Nyo ibedo atel mon? Piŋo ilano Laŋi amane? Nyo ibedo atel bulu? Piŋo ilano Laŋi amane? Nyo ibedo rwot kila? Piŋo iwuno Laŋi amane? Nyo ibedo rwot kwor? Piŋo itimo Laŋi amane? Yin en ibedo tarawa. Piŋo ilano Laŋi amane? Kare cwero top oko i cuye ni kome doŋ abed iŋo, kara ba man pek alaŋi. Oya oba malo, piny wa mito yuto koba. Kare cwero top oko i cuye ni kome doŋ abed iŋo, kara ba man pek alaŋi. Oya oba malo, piny wa mito yuto koba. Wun Laŋi we can a wan oneno. Poto i cunya ni luc, i ram, ram, ram. Laŋi we can a wan oneno. Ka atamo, te mitte ato oko. Laŋo neno wun aber. Dok ogwok pe tek i lobo. Pe inin wunu ba. Dok opii pe tek i lobo. Pe ikul wi piny. Dok ogwok pe tek i lobo. Pe iliŋ wunu ba. Dok opii pe tek i lobo. Monwa. Piŋo ba? Pilowa. Piŋo? Lawa. Kara piŋo? Monwa. Piŋo ba? Pilowa. Oŋwaco laro oko, tela tye aroko cocut. Iromo dwalo naka totti, odoni lobo wa balo oko. Iromo dwalo naka papi, otela okene aparo milion. Iromo dwalo naka kwaroni, odoni lobo wa balo oko. Iromo dwalo naka tatti, otela okene paro kacel. Iromo dwalo naka rokki, odoni lobo wa balo oko. Iromo dwalo naka kakani, otela okene paro ka dotgi. Ando, atela ka otaŋ ocoko ba. Kara cokwa ni nwoŋo tye me yiko. Coro dude, kun coro dude ni ba tye me yiko. Naka tela me ŋic obuko ba, ame bukowa ni ba tye me yiko. Ideke ka opoto gar. Cobo dude, kun cobo dude ni ba tye me yiko. Bur ka okwo komado ba, daŋ madowa ni ba tye me yiko. Laŋo yabo waŋu, pe abino liŋ pila. Kare do romo, twero ryema piro kaba. Laŋo yo malo, aye twoyo buc pila. Kare do romo, twero twea piro kaba. Laŋo yabo waŋu, aye to pila. Kare do romo, twero neka piro kaba. Laŋo yo malo, twon col piny tye aumo laŋo. Kare do romo, twero ayabo waŋ rok kaba. Laŋo yabo waŋu. Kare do romo. Laŋo yo malo. Kare do romo. Kare do romo. Jami mogo bino pi laŋo ya. Acalo mogo bedo kwa i wie. Rac, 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 rac. Kun man obedo jami ma kun okony laŋo weŋ. Scholarship pi laŋo weŋ. Iwinyo or kelo rem. Projects pi laŋo weŋ. Iwinyo or kelo rem. Alimo pi laŋo weŋ. Iwinyo or kelo rem. Otela te kwaro loŋ. Iwinyo or kelo rem. Lonyo pi laŋo weŋ. Iwinyo or kelo rem. Yam apol ba. Iwinyo or kelo rem. Gire neno dyeko wede, kono obedo calo won, kono wan doŋ pe, kono laŋo doŋ pe. Pe ineno bwa tyeno, kono timere kitti, kono wan doŋ pe, kono laŋo doŋ pe. In ineno winy akulu, kono ye cente, kono wan doŋ pe, kono laŋo tum duc. Kadi naka ogwaŋ guci, kono ye ginnoro, kono wan doŋ pe, kono laŋo doŋ pe. Kadi naka okelo aker, kono dwodwal olaŋi, kono wan doŋ pe, kono laŋo doŋ pe. University olwe oweko laŋo. Iye, an cunya wa. Otela wa obedo lego. Kono otela mala bedo liŋo koni ti. Amin cwida tubo laŋo. Iye, an cunya cwida. Otela wa obedo lego. Kono otela mala bedo liŋ mot ba piny. Nek obedo i otuke. Iye, an ya wa. Otela obedo lego. Kono otela mala cuŋ liŋo kop abyen. Wun obuto kedwa. Iye. Adoŋ ewa alira alira. Otela obedo lego. Kono otela mala cuŋ karacel ba yen. Oroko la i komwa. Iye. Adoŋ komwa kira kira. Otela obedo lego. Kono otela mala bedo liŋo koni ti. Jo tye amayo lobo wa. Iye, an cunya cwer. Otela obedo lego. Kono otela mala bedo liŋ mot ba piny. Jo tye akwat i poto wa. Iye, an ya wa. Otela wa obedo lego. Kono otela mala cuŋ liŋo kop abyen. Can tye i laŋo. Oh yes, Oh yes, oh yes, amito pwoyowu tutwal, amito pwoyowu tutwal. Alwak ame tye awinyowa, amito pwoyowu, amito pwoyowu, amito pwoyowu. Atidi wan otye owinyo icina amit. Ka pwod in ijoining wa, man James Alela Juda, en ame tye kedwu i kite me kare luŋ i Laŋo YouTube channel. Wek amed ameda kede cwalo pwoc kede yom yic adwoŋ matek boti nyo ni botwu pi subscribing i te Laŋo YouTube channel. Tim aber, sharing, tim aber, like it, ket comments oro aduno kan. Doŋ an akoni icina tin aceko ni pwony tye iye. I agikki, kadi yot imito nyo pe, ket oko comments oro aduno piny kaden. Daŋ kwacca tye ni mano, ka itye kede koc, ka itye kede icina moro amit, cek icwalla, onyo coo koma coa piny ite cwalla, me wek amedde ami kato i wi yamo kanede. Pien Laŋo en ame tye ni, Laŋo tye rich, Laŋo tye kede stories, Laŋo tye kede ceko mogo amit apol a pe twere, ame an atye amito ni amed ameda kede kelliwu, wek bed i record, wek bed i Laŋo YouTube channel. Kadi awene, kadi mwaka mene, in daŋ ibedo i rekod ni mano, in ibino iwekkiwa icina moro amit, ibolliwa koccoro aber, pien mo, an abino medde kede keto nyiŋi te kato te doŋ i rekod kanene. Bala man ame tin an atye akelliwu ni en, ŋat ame ocwalla, onyo ni ŋat ame oceko icina man, onyo ni ocoo te kode ni aketo i rekod, obedo mego, onyo ni wego, Filda Abelkec Lukonyomoi. En aye daŋ ocoo buk ame olwoŋo ni Acholi and Lango Alphabet and Vocabulary, me pwonyo itinowa i kite me kobo leb Lango, me pwonyo itinowa i ŋeyo kit ame leb Lango ocakere kede. Doŋ amito pwoyo tutwal imat, amito pwoyo tutwal mego Filda Abelkec, daŋ dok atye amito pwoyo tutwal jo okene ame tye amaro, onyo ni wun luŋ ame isubscribing wunu i te Lango YouTube channel. Yia tye ayom tutwal i komwu. Yia tye ayom ma pe twerre. Doŋ an akoni omedde wunu ameda, an abino medde me kelliwu program abeco amit i kare luŋ i te Lango YouTube channel. Pe daŋ mano keken, atye amito ati kede dakika man, iya daŋ tye ayom tutwal i kom muzee man Richard Amunon Okello, ame en ocwalliwa, ocwalliwa icina mit meicel. Doggola tye twolo, yin medde ameda kede cwalo. Lwak ame tye awinya, an akobo ni tye gin okene ame an abino medde me kelliwu, ka yin pwod i joining wa cocokki. Gin okene ame an abino neno ni akelo, tye caro lok kogo i Lango, a pire tek. Ka Lango okobo ni adide dide tuco min bul, onwoŋo okobo ŋo? Ka okobo ni boko waŋ pe nyuto gero, onyo ni ogwalogwala kadi mor waŋe i te pii, pe geŋo dyaŋ i mato pii, onyo ni olam alim pe ceg mwaka acel iryo, onyo ni twon gweno pe kok dokoro loka, mot mot otero adedek naka i kulo, eka bedo mot omio yib romo miyo. Man obedo caro lok kogo me Lango atye kede apol ame abino kato kede. Pe daŋ mano keken, wan otye kede dwete me Lango. Wan oŋeo ni Lango onwoŋo tye kede dwete ame romo 13. Onyo ni wan otye kede dwete 12 keken. Dwe me 1, dwe me 2, dwe me 3. Ento Lango onwoŋo tye kede leb Lango oteggo ame olwoŋo kede dwete. Dwe me 1 obedo Orara atidi. Dwe me 2 obedo Orara adwoŋŋere, eka dwe me 3 te bedo Orara ikurakin. En dwe me ikurakin-ni, ŋo ame timere onwoŋo iye? Orara adwoŋ obedo dwe me timo ŋo? Man obedo jami ame an abino kelo me wek doŋ i rekod i te Lango YouTube channel. Man ka obedo channel me pwony keken, obedo channel me kobo jami abeco. So, pe imi lewic maki i joining Lango YouTube channel. You subscribe, you share, you comment. Kobba ginnoro, wek o promoting wunu Lango YouTube channel. Atye amito jami me tekwaro doŋ bed permanent me konyowa. Pien aman, tekwaro me Lango oya oko malo. Lango tye ame odwogo karacel, onyo ni tye adwogo karacel. Akadi doŋ bed a kop me tekwaro pwod tye ame pwod tye atagere, but wan otye oneno ni kuc tye ame adwogo i Lango. So, an amito pwoyo members me Lango Global Network ame gin otye otutte gini, gin otye okelo nyamo kop pogo a pirgi tek ame kwako kop pogo ame tye i Lango. An akoni omedde wunu ameda, pe ool wunu, kel wunu tam, ocak wunu doŋ kelo jami ame pire tek me doŋo lobo. Pe daŋ mano keken, abino medde me kelliwu. Iŋeo en leb Lango a wan okobo ni mom? Wan otye kede leb Lango mogo ame otego mere. Aporere, ka dano okobo ni omwonyo pii ni gut, ke winyo oko kodi kop. Onyamo ni cwak cwak. Man kodi jami ame an abino kelo botwu. Pe daŋ mano keken, ocelo winyo ni pok, onyo ni ocelo ni kep. Itye neno mo? Man kodi jami ame an amito akel adwogo bed permanent record. An apoyo i kare ame wan odoŋo ca, an abao winyo acika apiny julogi kano eno. Wan onwoŋo maro poro kit ame olelo wa i nino gin kok kede, kit ame apiny julo kok kede. Aporere ka wan owot bayo winyo, ame nwoŋo itye celo winyo abed ni pok. Onyo icelo moro i malo imito ba olelo wa i nino, en onwoŋo bedo malo, en cuŋ i mito i wi yat me agikki. Olelo wa i nino onwoŋo tye akobo ni, "Atin aŋattoro aba abatida diro diro. Atin aŋattoro onwoŋo kono cel wia, miao dao. Atin aŋattoro aba abatida diro diro. Atin aŋattoro onwoŋo kono cel wia, miao dao." Mano olelo wa i nino eno. Eka pe mano keken, apiny julo, iŋeo apiny julo, en maro onwoŋo bedo i wi yat ame nwoŋo yen tye ocicika iye kano eno. So, en apiny julo, ka oriŋo gire, maro riŋo gin aŋwen, onyo aryo, onyo adek, ca okene bino bala gin abicel, ote poŋ gin oko i wi yat kadi, te winyo apiny julo ero oko. Yat ocek, kan piny tin col calo chloroquine. Ka ŋat obolo, mak ret piny, teri i prison. Jaŋ yat acel acel pi jo abicel abicel. Jaŋ yat acel acel pi jo abicel abicel. Mano apiny julo eno. Jaŋ yat acel acel pi jo abicel abicel. Piny duc tye arema arema. Ka ŋat obolo, mak ret piny, teri i prison. So, mano apiny julo. So, an atye kede jami mogo amit abeco ame obino neno ni odwogo i wi yamo. Eka otye kede gine, winyo man ame olwoŋo ni obala okukuŋ. Obala okukuŋ onwoŋo obedo winyo moro aneko tek a pe twero. En ŋweco panna i akina yen atitino atitino. Daŋ pe goye yat. Tye very, oh, winyo ca. Obala kukuŋ. Ha. Awoto tuŋ atat, anwoŋo jo oda ŋwen acol i cuc, cuc, cuc. Mano obala kukuŋ eno. Awoto tuŋ atat, anwoŋo jo oda ŋwen acol i cuc, cuc, cuc. Abino medde me kelliwu en okene opono mogo daŋ anaka, yin pe iri winyo. Doŋ nen ni wun ibedo wunu i te Laŋo YouTube channel. Laŋo tye kop apol ba? An abino medde me neno ni ayako duc ate kelo botwu. Pe daŋ mano keken, abino kelliwu nyig yennogo me acama me Laŋo, karacel kede yennogo me Laŋo. Amalera, ŋa doŋ ŋeo amalera i kare-ni? Ŋa ocamo amalera i akinawu? Pe mano keken, akwalakwala, ŋa ocamo akwalakwala? Pe mano keken, ŋa ame ocamo nyig opobo? Opobo ame opwod i jo, ame otado i ot, opobo, nyige daŋ onwoŋo tye, daŋ nyige nwoŋo ocamo mit. Ŋa ocamo nyig opobo i akinawu-ni? Pe mano keken, ŋa obilo nyig olam? Ame iwinyo ote kobo ni olam alim pe cek mwaka acel liryo. Mano daŋ obedo carokop a Laŋo, pien nyig olam mit a pe twere. Ŋa ocamo nyig olam i akinawu-ni? Pe mano keken, ŋa ŋeo yago? Ŋa ŋeo akere? Ŋa ame ŋeo orweco? Ŋa ame ŋeo kodi yat olwoŋo ni ilak aŋidyer? Ok, James Alela Juda en ame tye kedwu. Atye akelliwu jami mogo me laa me opono. Atye daŋ amitti dok amedde kelliwu oteka mogo me Laŋo. Odoŋewa, heroes wa, otye kede en ame komgi doŋ pe, ento otye kede oteka ame pwod tye, acalo bala retired Colonel Tony Otoa gino eno, jo me Ukombozi, jo-no eno pe onwoŋo obedo jo me tuko tuko ba. So, magi-no bedo kod otekawa me Laŋo ame myero wan orespecting gi a pe twere. Jo ame olwenyo me neno ni jo okelo loc ken i Uganda. So, Meja Oyite Ojok. Jo-ni en obedo heroes wa. Jo atek, pe mano keken. Jo acalo bala Dr. Apollo Milton Obote. Nyiŋ Obote pwod pire tek naka i caa-ni, akadi kome pe. Nyiŋ Obote pwod tye ame jo, iŋeo Laŋo en ame tye ni ba, onyo koŋ oket i Uganda, onyo koŋ oket i politics. Politics jo maro alubere kede personality. En daŋ atye ayubo koppa moro, kwenana moro ame atye amito kwenyoro Akena Obote matek, president me UPC, pien ibino nwoŋo ni en ame tye alanyo kwir twatwal kan ame en tye awot iye, inwoŋo jo pwod tye aruko cal Obote. So, Akena myero doŋ cak rwenyo kodi jami-no, myero jo cak ruko callere en, pien personality-ni pe imi jo bed ka poŋ i kom personality Obote naka i cawa-ni, pien ipo ite nwoŋo ni jo kara tye amaro ka nyiŋ me Obote ca. So, Akena mito gwokere tutwal, pien wan otye omito ni president ya i Laŋo, wan otye omito ni Laŋo dwog i loc. Oteka, ka iŋeo mom, Uganda, guti mere tye i Laŋo, daŋ otela pwod dok tye adwogo i Laŋo. Daŋ amito kobbiwu ni ape otero kare abor, ipo inwoŋo wunu ni loc duc dok odwogo i ciŋ Laŋo. Ipo inwoŋo wunu ni engine, capital city me Uganda tye ame odwogo i Laŋo. Doŋ Laŋi ame bedo oko, onyo ni Laŋo abedo oko, cak maro wunu paco, dok wunu Apac, man ko miwu apor, Apac man odoko kanoro acil, ento gedo pwod pe, streets, gurofa moro akadi acel pe, apart i Centenary. So, ko dok oŋwec wunu Apac, wot imak plot Apac, en akobbi. Odoŋ ka i mwaka aryo keken, pe inwoŋo space, pe inwoŋo plot Apac. Apwoyo tutwal, loc tela tye adwogo oko i Laŋo. Laŋo pe obedo jo me tukutuku. Anyway, amito pwoyo tutwal ke wek koŋ wek mano gik kakano eno. Kit an akobbiwu kede omedde kede ceko icina. Doŋ acekkiwu koŋ icinana moro ni ba. Eka wun ite gamo ni, "Eyo ro, cekkiwa icinani no owiny ka mit ka pe me onyer." An acek icinana i kom Pipino gin karacel kede Apwo. Nino moro acel, Pipino owoto bot Apwo, eka te kobba Apwo ni mano, en jo olwoŋe i weno moro a pire tek naka i wi polo. En olwoŋe me wot bedo welo me awora i kanyom ame abedo i wi polo. Ento pe ru enwoŋo ŋattoro a myero ewot kede acalo bala ŋat ame awo kwanyo lum i waŋe. Eka i kakan Pipino te kwayo Apwo ni Apwo myero wot kede, wot lwoke i weno mere-ni, me tere i wi polo, kakan ame olwoŋe iye acalo bala welo me awora. Pien onwoŋo tye nyom moro ame oyubo ame abedo i wi polo kunnaca. Eka Apwo i kanen te penyo Pipino ni amane, ni, "Kara Pipino, en ame itye kobo ni an ateri naka i wi polo ni en, wan owot karacel niŋo, a an bwoma me twarre pe nie?" Pipino te gamo ni, "Yin ibino mako pyera, eka ite lido ciŋi, ilide kiŋ kede ciŋi ryo ryo, naka waŋ ame wan owoto tuno i wi polo. An abino twarre wan kedi karacel, naka i wi polo kunnu, pe ibed i lworo." Apwo te gamo ni, "En pyeri moro kom alidi lidi, pyeri alidi lidi ni daŋ tek, ame kom an aromo lido i ciŋa, eka wan ote wot naka malo i polo? En pyeri moro alidi lidi no mom bino cot oko, eka ite weka an rette oko piny? An ni en kom me mako pyeri atitidi ni, i ciŋa ryo ryo naka wan otuno i polo, mano kom pe atwere tika gwede gwede." Pipino te kweyo cuny dyerere Apwo, te kobbe ni, "Pe ibed kede lworo karacel, pien pyera ni en a kom yin ineno titidi ni ba, pyera ni tek tekkoro aterowa wan owot naka i polo karacel." Ka Apwo owinyo amannono, miti me wot limo polo te yomoro cuny Apwo oko. Omio en Apwo te ye oko me lwoko Pipino i weno ca-ni naka i wi polo. Apwo te wot te yubere acil a pe kobere, otudde akakata yamo pe. En i tammere onwoŋo tye ni manno, myero erukere maradadi, myero erukere acil ame kato Pipino daŋ dok oko, ame ka anyira me wi polo onene, komgi bino myel beŋ, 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 beŋ i kome. Eka jo te cako larre, en dok alara. Eka ote larre bala kwon kal anyen, kun jo weko dok ŋo? Pipino oko. Man te miyo Apwo gin i Pipino, te tiŋo gini twon capwalloro adwoŋ okato kare. Jo-ni te tiŋo capwal adwoŋ meicel me wot limo polo, kan ame olwoŋo Pipino me wot bedo iye welo me awora. A doŋ jo-ni en otuno oko i wi polo kunno, daŋ ote jologi i rwommoro amalo meicel, ote miyogi cem, cem mogo amit, kodi cem anaka gin pe ru obilo. Jo-ni te cem, ote yeŋ agana lam. Pe daŋ mano keken, anyira me polo te miyo jo-ni en koŋo me amata, daŋ omio jo-ni koŋo i wel adwoŋ meicel. Man kom en onwoŋo kaka cuny jo-ni, daŋ onwoŋo en yene. Wele ni en ote mato gini koŋo te romo wigi atek meicel. A doŋ jo-nu omato koŋo oromo wigi atek, akato mere wok Apwo, koŋo te kato oko i wie naka i obyel kweri. Apwo te cako myel. Apwo te cako wer alyet meicel. Myel te kur, man ame Laŋo kobo ni okur agana lamyen. Ento i gum arac, anyira me polo abeco wok ca-ni, anyira-ni te bedo myel ka kede Pipino keken. Ŋattoro ame te kwanyo Apwo ni myero omyel kede, te bedo apea karacel. Ŋattoro okwanyo Apwo obedo apea i tika gwedde. Man te waŋo yi Apwo oko, daŋ Apwo te cako bedo kede nyeko jok i cwinye. Apwo yie pe te bedo ayom. I caa ame yi Apwo waŋ a pe twerre, me kwanyo lewic i wie, karacel kede para i cwinye, Apwo doŋ te bedo keto ka cwinye i koŋo. Apwo te kako koŋo naka i obyel kweri, te kako oko, te mero oko. I caa doŋ Apwo oŋolo mero oko, te cako daŋ wer oko. Te cako wer oko. Kun werere ca, en onwoŋo tye awero ageca ageca. Kun wero ni amane. Pyer pi pino liri liri kare tek, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer pi pino liri liri kare tek, alok ki cot oko kare tek. Pyer pi pino liri liri, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer pi pino liri liri kare tek, alok ki cot oko kare tek. Pyer pi pino liri liri, an alok ki cot oko. Ai, pyer pi pino liri liri kare tek, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer pi pino liri liri kare tek, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer pi pino liri liri, ai, an aloko ni cot oko kare tek. Pe mano keken, i cawa ame doŋ Pipino otemo me kwayo Apwo, ni pe Apwo, weri ni en ba, weri ni pe ber. Koŋ idwok koŋ dwoni piny, juk koŋ kodi weri, kodi weri pe mit. Okwao Apwo kede twon mwolo a pe twer, ento Apwo i caa doŋ oneno amanno, yie te bedo ayom okato kare oko ni mano werere ca kara tye awaŋo yi Pipino. Apwo te doŋ medo dwone oko malo, te cako medde kede wer, kun wero ni amane. Pyer Pipino lidi lidi kare tek, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi kare tek, alok ki cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi kare tek, alok ki cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi, an alok ki cot oko. Ai, Pyer Pipino lidi lidi kare tek, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi kare tek, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi, ai, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi kare tek, an aŋeo ni cot oko kare tek. Wer man te waŋo yi Pipino atek okato kare oko. Ento te yomo yi Apwo doŋ a pe larre. Apwo te medde ameda. Omio en te bedo medde kede ameda, te medde kede wer ca. Naka, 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 mano en onwoŋo tye atimo me ŋeto ka yi Pipino. I waŋ cawa ame en doŋ oniaŋ aber ni werere ca kara tye ame tye awaŋo cuny Pipino matek. Apwo te yabo myel, kun en onwoŋo tye amyel mero mero, onwoŋo tye amyel kun tye aredo areda doŋ kede werere ca. Onwoŋo tye amyel agece agece. Pyer Pipino lidi lidi kare tek, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi kare tek, alok ki cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi kare tek, alok ki cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi, an alok ki cot oko. Ai, Pyer Pipino lidi lidi kare tek, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi kare tek, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi, ai, an aloko ni cot oko kare tek. Pyer Pipino lidi lidi kara tek, kara aŋeo ni coto oko kara tek kun daŋ doŋ omero oko. Apwo onwoŋo tye ka toyo akemo mere, kit ame anyira me polo abeco wok ca okwero myel kede oko. Jo ducu tye amyel ka i Pipino keken, pien Pipino onwoŋo obedo welo ajoni, daŋ welo adwoŋ twatwal, welo me awora. Now, Pipino te temo kwe, otemo kede teko mere ducu, otemo kwe, otemo me juko apwo i kodi werere ca, ento apwo pe oye. Man te miyo Pipino ŋo daŋ atek meicel, yie te camo cet, yie te waŋ, akemo te mako, daŋ te kuno oko. Te kuno oko. Pipino te kobba anyira me polo ni, "Mano, an doŋ tinni-ni, an pe abuto malo i polo kan, an adok oko piny." Pien onwoŋo tye waŋ yec adwoŋ i kom apwo. Anyira me polo daŋ onwoŋo yigi doŋ pe tye ayom. I gum arac, apwo onwoŋo daŋ doŋ ocako dok nino oko, pien omato koŋo adwoŋ naka i obyel kweri. Nino te mako waŋ apwo oko. Anyira me polo te kwanyo apwo, eka daŋ ote tero oko, ote keto i wi tana moro acil aber. Ot ame tye daŋ aryeny aryenya i wi polo twal. Apwo te nino oko. Now, apwo i kare ame onino, apwo te cako luco cet kun rubo kede twaro. Apwo te luco cet tye atwaro, kwoto, eka jo te winyo naka i oko kuca, kan ame jo onwoŋo tye amyel iye. Man te miyo Pipino bedo kede twon lewiccoro adwoŋ a pe twerre, pien en onwoŋo obedo welo me awora. Man te kelli Pipino te kun, daŋ te twarre te dwogo oko piny i lobo, kun weko apwo oko i wi polo. Apwo onwoŋo pwod tye ame onino. Now, odiko mere a doŋ apwo oco i waŋ nino mere ca ni, en oco te winyo, te niaŋ ni mano, Pipino kara doŋ oweke oko malo i wi polo. Kan ame ŋattoro ame daŋ onwoŋo tye amarre i wi polo daŋ pe tye. Anyira ca, ŋat a tye amitte daŋ pe, pien omio welogi ame cunygi ducu onwoŋo tye i kome odoko oko turgi piny i wi lobo. Ento wi apwo daŋ te balle oko. Wie te cako poyo kit ame en etuno kwede i wi polo. Kara man edok piny niŋo? Pe daŋ eromo twarre. Wie te balle oko. Man en te kelo anyira me polo tedo wigi oko, pien onwoŋo gin anyira-ni en daŋ yigi tye ame pe yom i kom tim apwo, pien en apwo en omio welogi okun, te dok oko piny i wi lobo. Now, anyira-ni en akemo te makogi oko, gin daŋ doŋ te cako bedo i tam. Man en te kelo anyira me polo ni en yenyo yo moro kene me cobo peko apwo, medo karacel kede me cobo naka pekogi gin. I gum aber, nyako acel ame onwoŋo tye i akina anyira me polo ca, te kato kede ryeko moro ni myero gin otim, me neno ni mano gin oketo gin apwo oko i yi adita, eka ote lyayo piny. Nyako acel wie te poyo ginnoro ame obino timere rik i kare moro acon, i kare ame nyako moro acel ame Baibul kobo ni onwoŋo obedo alaya, onyo onwoŋo olwoŋo ni Rekab. I kare ame en obino timo kede twon diro moro adwoŋ meicel me konyo jo moro acon ame rik onwoŋo obin ocwalogi piny me wot roto piny, onyo ni jo ca onwoŋo obedo spies. Ame rik Joshua, buk me Leb Laŋo kobo ni Yocua, ame rik Joshua onwoŋo ocwalogi piny me wot roto Jeriko. Man yin iromo kwano i Yocua cura mere 2, cak i tyeŋ 1 naka i 15, omii ite niaŋ aber diro ame obin otimo, ame konyo jo ca. Gin anyira-ni me polo-ni, wigi te tamo oko. So, gin doŋ te tamo ni mano, gin myero olya gini apwo. Pien man daŋ obino timere naka i kom Paulo, ame rik koŋ olwoŋo ni Caulo. Kit ame obin ocwale kede tol abor naka i bur, i kare ame jo me Damaciko, nyo ni Damaciko, I kare ame jo me Damaciko onwoŋo tye ayenye me aneka, obino ocwalo Paulo piny naka i buroro atut kede tol. Me miyi niaŋ aber, man in iromo kwano i Tic Okwena, cura 9 tyeŋere 25, onyo ni Acts 9:25. In iromo kwano, ite niaŋ story-ni aber tutwal. Eka amannono daŋ, anyira me wi polo ca te kato kede tam ni mano, wan myero oket apwo oko i keto dita dita moro, nyo duku, jo okene lwoŋo ni aduku, eka ote tudo tol, eka ote lyayo wot naka piny i wi lobo, me wek wan odwok apwo oko piny kuca. Gin ote keto gini daŋ atin bulloro i dita-naca, kede acel kede tolloro abor meicel, eka ote lyayo gini wot naka piny. Gin te kobba apwo ni mano, ka in iwot a doŋ in ituno piny kuca, eka in ite goyo bul, ite goyo bul me wek oniaŋ ni mano, in doŋ ituno oko piny, eka wan ote timo ŋo? Wan ote wekki, nwoŋo in doŋ ituno oko i wi lobo. Wan ote wekki. Ento pi cawa moro anok keken ame gin ocako cwalo apwo ni wot kede piny, apwo obedo kede ame apwo onwoŋo tye i dita ca-ni en. Pi cawa nok nok keken pe otero cawa lac. E, gin te winyo apwo ka cako goyo bul oko, ni en doŋ etuno oko piny. A, wi anyira ca te balle oko, pien apwo i kan yie onwoŋo yom ni en doŋ etuno piny acalo bala VIP, etuno piny acalo bala bebem, pien anyira me polo en ame doŋ tye atimo ŋo? En ame tye adwoke piny. I kare doŋ apwo okato ka pol ame opette ata, apwo te wot, oneno pol tye ame opette bala pama. Omio apwo te cako tamo oko i cunye ni mano, ecok doŋ tuno kara piny i wi lobo. Icennere apwo dok te neno kabedo moro ame tye opire apira bala wi nam. En doŋ te tamo ka i cunye ni, "Oo, man doŋ atuno oko, kadi ni ŋo wi nam ene? Man a kadi doŋ obola kan, man doŋ rom aroma i kop a Laŋo ni, ibolo ka opuko i pii." Apwo te cako goyo bul oko. Apwo te cako goyo bul oko, ni en doŋ etuno oko, bole doŋ oko piny. Pien apwo onwoŋo tye amiti, pe dok tere naka piny me wek pipino te nene oko. Apwo onwoŋo tye amiti, ka obole oko acok i dog nam, en koŋ ewiwira, ete rie tero kare ame peru daŋ etuno piny i wi lobo, me wek pipino ŋe ni jo tye agwokke, dok en apwo ogwokka malo tutwal. Anyira me polo tye agwokke. Etye camo kuc i wi polo. Now, apwo te medde ameda kede goyo bul. Anyira-ni te tamo ni, "O, cawa apwo otero nonok. Kare okene onyo daŋ otuno oko. Wek doŋ ŋo? Wek wan otim ŋo? Wan owek doŋ tol oko." Anyira me polo ca-ni te weko tol oko. Apwo, kara gin a en tye aneno ni opette ca onwoŋo obedo wi gottoro a tye malo. Jo-ni te weko tol, apwo te wot te poto i dita ca ame oketo iye ca. Apwo te rette, rette moro opoto ataro, te ŋinyo pyere, te tutura. Eka i gum aber, odwar pinnyoro onwoŋo tye i area ca. Odwar piny ca te neno ginnoro ame opoto. Jo ca te tamo ni mano, ka wek koŋ gin owot onen ŋo ame opoto i malo-ni. Jo-ni te wot te neno gin opoto ca, te yabo i dita ca, ote nwoŋo ni, "E, apwo kara en ame orette opoto oŋinyo pyere duc." Ento i gum aber, pe kara oto, apwo onwoŋo tye ame owile awila. Jo-ni te kwanyo apwo, jo-ni te mado apwo, te bobo kome luŋ. Jo-ni te bedo miyo apwo yat, in iŋeo odwar piny wot ame oyubere. Ote miyo apwo yat, eka ote bobo kom apwo, naka apwo te caŋ, kome te yubere aber. Gin-ni te kelo waŋ yec adwoŋ. Apwo te dok ame doŋ kome obobo, ento onwoŋo ocaŋ gire oko aber. Gin-ni te kelo twon waŋ yec adwoŋ i akina apwo kede pipino. Jo-ni te tubere, tubere moro arac a pe twerre. Man te kelo tubere i akina apwo kede pipino, naka i cawa-ni en ame an atye akoppi. Icina-na daŋ doŋ te gik oko kakan. Doŋ, icina man tye kede twon pwony adwoŋ apapat. Doŋ, an amito koŋ awek apeny en boti yin, ame ibedo winyo icina-ni en, ni mano icina-ni en opwonyi kede ŋo? Ŋo a yin iniaŋ i yi icina man? Amito pwoyi tutwal pi jalo kare-ni te winyo icina man. An abedo James Alela Cuda, ame amaro kelliwu program apapat i te Laŋo YouTube channel. Apwoyo winyo icina man, ye ka itim aber, wek comments oro piny kan ene. Tim ber, sharing kede ŋattoro, wek gin daŋ owiny. Pollere jo ame tye i lobo aoko kabedo apapat, bala Peter Okello Bwagi, karacel kede Laŋo ame tye Australia kuno, an yia yom tutwal kedwu, aceggi bino Australia kuno. Ento atye amito koni, medde kede yomo yiwu kede icina amit, ame anaka orii do kare alac, a pe ru dok iwinyo wunu kodi icina-ni. Jo ame tye i United Kingdom, London, medde wunu kede winyo icina man, sharing, mi otino winy koŋ kodi icina-ni en. An apwoyo tutwal jo me Denmark, jo me Germany, an apwoyo tutwal, amito koni Obaŋa miwu ka gum. Jo ame tye awinyowa i Dubai, itye wunu niŋo? Apwoyo wunu tutwal ba. Jo me South Africa, jo me Kampala, jo me Alebtong, jo me Oyam, jo me Apac, jo me Kwania, itye wunu niŋo? Amolatar, rec namba 7, atye amito bicamo. An apwoyo tutwal ba, Obaŋa miwu gum. An James Alela Cuda, amito daŋ pwoyo tutwal imat mego Filda Abel Kec, ame en ocwalla icina-ni en ni mano myero a sharing kedwu. An akoni jojok amalo, Obaŋa miwu gum, jojok amalo, jojok amalo, atin doŋ arom aden, medde ameda kede kelliwa jami me yom yi. James Alela Cuda eno, an akoni bye bye, Obaŋa miwu gum. Calli ka pini, calli ka pini. Jojo kamalo tin daro mando bin wila kalce. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila mota. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila cuka. Ania timbewo. Bin wila kalce. Ania timbewo. Bin wila mota. Ania timbewo. Bin wila cuka. Ania timbewo. Bin wila kalce. Ania timbewo. Bin wila mota. Ania timbewo. Bin wila cuka. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila cabu. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila nacu. Jojo kamalo tin daro mando bin wila kalce. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila mota. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila cuka. Ania timbewo. Bin wila kalce. Ania timbewo. Bin wila mota. Ania timbewo. Bin wila cuka. Ania timbewo. Bin wila kalce. Ania timbewo. Bin wila mota. Ania timbewo. Bin wila cuka. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila cabu. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila nacu. Ania. Jojo kamalo tin daro mando bin wila kalce. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila mota. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila cuka. Ania timbewo. Bin wila kalce. Ania timbewo. Bin wila mota. Ania timbewo. Bin wila cuka. Ania timbewo. Bin wila kalce. Ania timbewo. Bin wila mota. Ania timbewo. Bin wila cuka. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila cabu. Ania timbewo. Jojo kamalo tin daro mando bin wila Charlie Papini, Charlie Papini, Charlie Papini, Charlie Papini.